अरे हाकरकन लई लो, हाकरकन। अरे मीठा मीठा, बड़ा बड़ा, ताजा ताजा हाकरकन। का रे हाकरकन वाला दादा, ओ कई भाव दिया हाकरकन? अरे 50 रुपया किलो दिया ओ जीजी। ओ मारी माता भाई, कतरा? 50 रुपया किलो, अणा जड़ा का भाव। ओ मारा बा, कई हाकरकन खावा दे, नी खावा दे दादा तू? अरे जीजी, मंडिया में हाकरकन आई नी रिया है। ये तो 50 रुपया में हूँ फिर भी सही दी रो थाए अतरा बड़ा बड़ा। नी तो 50 रुपया में अंती सोटा वेसी रिया है और लोग। अरे लई लो, नी तो हाथ पड़िया तो नाना नाना गिंगोड़िया मलेगा थाए। अरे वणा कई 45 रुपया ती कम नी लागेगा। ओ हाकरकन वाला दादा, ओ आलू तो 20 रुपया किलो है ने हाकरकन का 50। ए भाई रेवा दे तो, ए आलू बापी लांगा ने आलू का पाणी में शक्कर लाखी दांगा तो मीठा वई जागा वी तो। हाकरकन हरीका लागेगा। का रे नाना, तो अतरो ही ज्ञान गणित है तो फिर यहाँ क्यों आयो? मने बुलायो तो हाकरकन लेवा बले? के पीरा सावल ली ने हूँ तारे घरे आयो तो के मारा हाकरकन लई लो? अरे थारे जो करनो वे कर ले। यहाँ ज्यादा मार्केट में ज्ञान मत वांट, नी तो और दूसरा हुणेगा तो मारा हाकरकन का घराक तोड़ेगा तू। ए हाकरकन वाला दादा, बाकी लगे हाकरकन का पया, 50 कई वे काए? आको दन निंदा जाऊं जद तो मो 150 रुपया मले। हैं? ने माके कांदा तो काए 15 ने 12 ने 13 में विकी रिया ने। ये भी तो जड़ा ज रे, जमीन में होगे ने, थारी जड़ा का 50 रुपया ने माकी जड़ा का खाली 12, 13। यूं नी सालेगा नाना, भाव तो तोड़ना पड़ेगा तो। ओ जीजी, मु तो मु वी मंडी लीलाम बोली में ती लायो हूँ। अरे 47 रुपया का तो मारे घर में पड़िया ही। 3 रुपया किला पे नी कमाऊंगा तो कई कमाऊंगा? अरे 50 ती एक सार नी कम नी वेगा, लेणा वे तो लो, नी तो कई आमनो कोनी। का रे दादा, ई तो सफेद हाकरकन कोनी, लाल हाकरकन है। अरे अणा को भाव तो कम रे, ई तो हवाद में ही हऊ नी लागे। अणा का तो कम रुपया लगा रे बड़ा आदमी, कई तू सफेद हाकरकन के बराबर कीमत ली रो का रे। ओ जीजी, लाल हाकरकन बले तो लोग मरे लेवा बले, लाल हाकरकन सब जगह नी मले ही। माके मंडी में खाली तीन चार दुकाना पे ज मले ही। अरे, नई वेराइटी है या, मीठी भी घणी रे। एक बार लई जाओ, मु होता फरवा थे अगली बार। कई दादा, पोर मने थोड़ी जड़ा वई दी थी हाकरकन की, तो दो तगारा हाकरकन खड़्या था मारे खेत में। ने मंडी में खाली 15 ने 20 रुपया को भाव थो हाकरकन को। हाकरकन कोई पूछी नी रियो तो, अतरा हाकरकन था। ने का रे दादा, एश में हाकरकन वाणा कई भूली गया, थाने तो हिद्दी अणा का 50 रुपया किलो कर दिया का रे। हैं? ने काओ जीजी, थी अशी बात कर रिया, ने काओ पोर कांदा कई भाव तो, ने एश कई है? जजी फिरू, अशी वाता तो मत खोणा है। ने खाली हाकरकन के पासे पड़ रिया ही तो। हाकरकन कई वहां, साल भर में कतरा हाकरकन खाई जाओ थी? 5-7 किलो। अरे 5-7 किलो का 20-25 रुपया ज्यादा भी दी दो थी एक किला पे, तो ज्यादा फरक नी पड़ रियो है। फरक तो थाके कांदा में पड़ रियो है। वी वाता तो मत करो थी। ओ दादा, नी मानो तो 50 रुपया किलो ही रेवा दो भाव। काए लिपण की बाई, ए, कई कई लीधो हाट में ती? ए, पेमलिया की बाई, कई लियो हाल तो, हाकरकन का भाव पूछ रिया था। ओ, कई हाल तो कई जमी कोनी मारी तो, अबारी आई मु तो हाल घर ती। ने काए, तू साड़िया लेवा गई थी नी भवानी मंडी, ल्याई? हाँ ए, ल्याई मु, खाली दो साड़िया जमी मार तो। ओ, पोलका कण के वहाँ हिवाड़ू काए? कुण बढ़िया हिवे आपणे गाम में पोलका? ए, पोलका तो उदोबा की लाड़ी हऊ हिवे देख, वण के वहाँ हिवाड़ जे। ए, उदोबा की लाड़ी तो घणे महंगा हिवे देख पोलका। ए, 150 रुपया लेवा तो एक पोलका का। ने काए, मने हुण्यो के था जेठ की नानी भी तो हिवे। वा भी तो हिवा लागी। ए, वा तो हिवे, पर मा देराणी के दो पोलका वगाड़ दिया वन्ने बार। ए, वन्ने कई किदा, फरमा सोटा काटी दिया, तो बेटे ही कोनी वणके। मारा बाप तू तो मत हिवाड़ जे। दो ही पोलका वगाड़ दिया। हऊ, 800-800 रुपया की साड़ी लाई थी, दो ही का पोलका वगाड़ दिया वन्ने। तू तो उदोबा की लाड़ी पे हिवाड़ जे। भले 150 रुपया लागे तो लागे, पर हिवे होगा वा। ओ जीजी, मारी दुकान के आमे मत उबा रो। अरे, घराक भड़केगा और क्या, भीड़ घणी वी नी आती ना। अरे, थाके हाकरकन कतरा लेणा, बोलो, हूं तोलूं। का रे दादा, घणा दन में मली मी, मारे वात करा दे न करा दे। अशो कई घबराई रो, पाणी आई रो कई? अरे जीजी, पाणी आई नी रियो है, आवा वारी को वी रो है। ऊपर देखो, वादरा वी रा है। रोज तो पाणी पड़ी रो ने। अरे, 3000 रुपया उधार ली ने हाकरकन लायो मूं, मो वेसवा दो ही, नी तो और मारे घरे पड़ी जागा, मौसम खराब होई जागा तो विके ही नी गया 8-10 दिन ती। अरे जीजी, थाके कतरा लेना है बोलो। वाह, दादा नी माने तू ने भाव कम नी करे, तो अशी कर की एक पाव हाकरकन तोल दे। हैं? पाव? काओ जीजी, थी हाकरकन ली रा के होनो ली रा? ओ मारा बा, आधा घंटा ती थाने बेस कीधी मार ती, ने हाकरकन कतरा ली रा थी, एक पाव। ए दादा, हाकरकन घणा मोंगा है, तो पाव खान यो सोरो खाई लेगा। मान तो माके बाप जमारे घणा हाकरकन खादा, एश को वर नी खावांगा तो कई वात कोनी, सस्ता वेगा तो पोर फिर खावांगा। तोल दे नाना, तोल दे, पाव ही तोल दे तू तो। काओ जीजी, सब चीजा तो लई रा थी काओ, ने खाली हाकरकन के यहाँ जाइने महंगाई बढ़ी गई थाके। ओ जीजी, अशो कई यो करिया काओ, किलो खान तो लो के। वाह, किलो खान तोलो दादा, ठीक की रा है तो लई जावा, खावांगा। नमस्कार दर्शकों, अरे आप भी कमेंट करने बताओ माए। अरे हाकरकन कतरा लाया आप अबार तक, कतरा किलो लाया लिख जो नीचे, ने आपके यहाँ कई भाव है। हाकरकन तो हाकरकन वे, अरे महंगा सस्ता कई वे, खाओ तो सही। कमेंट कर जो माके।